Joseph, vos-avez lès pioûs, dji lès-aveu, quand i s'è va s' tièsse. Joseph, vos-avez lès pioûs, dji lès-aveu, quand i s'è va. Joseph, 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 vos-avez lès pioûs. Joseph, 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 vos-avez lès pioûs. On s'èst botî entre deûs ballons rèds èt on-èst prèsse au clôtard dè mont. On s'èst pléji bin sovint s'acôrder, nos cris on-èst come cès qui vont fé l' bin. Li tchôd èst-ce qui m' sèt mâle vènu, mi va caler avou mès précaucions. Li pau condène on-èst dins l' caratchè, vola pouqwè dj' rèste on fîr dè s' walon. Li pau condène on-èst dins l' caratchè, vola pouqwè, vola pouqwè Li prumî ouvradje qui vos-avoz fêt su lès 1000 prumîs mots? Dj'aveu ieû lès diférinces ètur lès lingadjes dè walon. Mwinre èt mêgue. Mwinre. Mwinre èt mêgue. Èt l' contrâre, c'èst qwè? C'èst gros èt gros. C'èst parèy. Ah wè. Mèrci. Vos-avoz trouvè dès-ôtes diférinces? Ah, dj'a trouvè co. Dj'a trouvè a gautche èt a gâtche, èt a drète èt a drwète. I-gn-a one toute pitite diférence. Mins a gâtche. A gâtche. Mins gâtche èt gautche, c'èst come on-ôte qui vos-avoz trouvè? Ây, mau èt mâ. Ça vout dîre qwè? Ça vout dîre mâ fwêt. Èt l' contrâre, c'èst? Bin. C'èst parèy? Ah, c'èst parèy. Qué djeu qu' vos-avoz tûzé? Qué djeu, c'è-st-on djeu, c'èst quéqu'un, i va dîre on mot, èt l' lète qui s'achève avou l' mot, l'ôte, i dwèt dîre on mot qui c'mince avou l' lète dè mot dè d'vant. Mins c'èst l' lète qu'on prononce, nin qu'on scrît. Ây. C'èst du, dji vos di, gate. Toûr. Toûr. On toûr. Ramassète. Trava, pou fèrer lès tch'vaus. Vatche. Tchèt. Tchin. Tch'vau. Fauve. Fayî. Yèbe. Pièrzin. Zèbe. Poye. Yo-yo. Yeûre. Ça vout dîre timpe. Ây. Yeûre. Rojiné. Nache. Chôyî. Yèrbèye. Brêre. Yèrbèye. I-gn-a wêre dès y. Ah, mins dj'a trouvè yinke, c'èst yôke. Yinke. Yôke. Kilo. Lacet. Syince. Sèyî. Yinke. Causer. Zoupeler. Lapin. Pèchon. Chôkî.